Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Kasih Tuhan Tu Lebe dari Kotong pung Kesalahan, berdasarkan 2 Tawarikh pasal 33 ayat 1 sampai ayat 17. Ayat renungan ada di ayat yang ke-12b dan 13a. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa yang ada di dalam surga, saat ini kotong mohon biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Mari Tuhan berkati kotong semua dengan firman-Mu. Amin. 2 Tawarikh pasal 33 ayat 12b dan 13a. Ia sangat merendahkan diri di hadapan Allah nenek moyangnya dan berdoa kepada-Nya. Lalu Tuhan kas kabul dia pung doa, mendengar dia pung permohonan. Sodara-sodara, tau ko tentang Raja Manasye? Waktu dia berkuasa tu, dia son hose deng firman Tuhan. Padahal Tuhan yang kasi dia pung jabatan sebagai raja. Akhirnya apa? Dia jatuh ancor-ancor. Nah, dia sadar dan dia mohon pengampunan dari Tuhan. Sodara-sodara, Manasye memerintah selama 55 tahun. Karena dia mulai memerintah dari usia yang muda sekali, yaitu 12 tahun. Awal-awal dia memerintah tu, dia jauh dari Tuhan. Bayangkan sa, dia kas maso berhala di dalam Bait Allah. Akhirnya Tuhan marah. Tuhan menghukum dia. Dia ditawan oleh Raja Asyur. Tapi akhirnya dia sadar. Dalam ayat 12 dan 13, di situ kotong bisa dapa lia, dia berdoa memohon pengampunan dari Tuhan, dan Tuhan mendengar dia pung doa. Sodara-sodara, di sini kotong bisa belajar kasih Tuhan tu lebe dari kotong pung kesalahan. Tuhan terlalu baik. Karena itu, Tuhan selalu menunggu kotong datang kepada Dia kalo kotong sudah jauh dari Tuhan. Tuhan mau supaya kotong sadar. Karena itu, sodara-sodara, mari kotong datang pada Tuhan. Karena sebagai manusia, kotong ju ada kurang-kurang ju. Kotong ju ada dosa yang terlalu banyak. Tapi Tuhan Maha Kasih. Kasih-Nya terlalu besar. Karena itu, mari kotong mohon pengampunan dari Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada dalam surga, Engkau terlalu baik untuk kotong semua. Karena itu kotong mohon pengampunan untuk semua dosa yang kotong su lakukan. Ampunilah Tuhan, terimalah kami. Dalam nama Kristus kami datang kepada Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.